خادم آباد نی عوام واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے، اسپیشلی کھیری، انکر، گنچور، موڑا ملکاں اور بلتھی نی عوام واسطے ایک خوشخبری ہے کہ خادم آباد سو کھیری بائی پاس روڈ بنی رہی ہے، جس نی لمبائی 1 کلومیٹر ہے۔ ایہہ کھیری سے شروع ہوسی ہے اور توڑ اساں کی جامع مسجد خادم آباد کنی جاسی ہے۔ جہڑے لوگ ٹائم نی بچت اور پٹرول نی بچت کرنا چاہنے، اس مہنگائی نے دور وچ انہاں واسطے ایہہ روڈ فٹ ہے۔ جتھا تساں 5 منٹ لانے ہو، اتھا تساں 2 منٹاں وچ خادم آباد بازار پہنچی جاسو ہے۔ اس طرح کم شروع ہوئی گیا، روڈ بنی رہی ہے۔ پہلے والی روڈ تقریباً 8 فٹ چوڑی سی ہے، ہن اتھا بنی رہی ہے 12 سو 14 فٹ چوڑی روڈ۔ اس روڈ نے راستے جے کچھ آئی رہیا، اے اسی چائی تے پرے ماری ہے، چاہے او پلائیاں یا، چاہے جنڈیاں، چاہے بٹے، چاہے پھر ہے۔ اے 12 فٹ چوڑائی ہے تے کلومیٹر روڈ ہے، 3280 فٹ لمبائی ہے۔ ٹریکٹر آئی گیا، مٹیریل آئی گیا، اے انہاں سیکشن ہے روڈ نے اپر۔ اتنا کشادہ اساں موٹر وے نہیں تکیا، جتنی کشادہ ساڑی بائی پاس روڈ خادم آباد بنائی گئی ہے۔ اتھا 25 سو 30 فٹ کشادہ اے روڈ رکھی گئی ہے۔ تساں نا رستہ ہی ہے، سارے بندیاں نا رستہ ہی ہے، ساری عوام نا رستہ ہے، عوام بڑی خوش ہے اس کمے پر۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک ہور برانڈ نیو ولاگ کنی تہ حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ خادم آباد نی عوام واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے، اسپیشلی کھیری، انکر، گنچور، موڑا ملکاں اور بلتھی نی عوام واسطے ایک خوشخبری ہے کہ خادم آباد سو کھیری بائی پاس روڈ بنی رہی ہے، جس نی لمبائی 1 کلومیٹر ہے۔ اے کھیری سے شروع ہوسی ہے اور توڑ اساں کی جامع مسجد خادم آباد کنی جاسی ہے، جس نے نال کھیری، موڑا کنیال، موڑا ڈل اور خادم آباد بازار ٹچ ہوسن ہے۔ انہاں علاقیاں واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری اور گڈ نیوز ہے کہ جس روڈ نا او انتظار کری رہے سن، او شاہکار آئی گیا۔ اس روڈ نا کم شروع ہوئی گیا، اس روڈ کی کشادہ کیتا گیا۔ تقریباً اے 12 فٹ چوڑی روڈ ہوسی ہے اور اس نی لمبائی 1 کلومیٹر ہوسی ہے، جیڑی شروع ہوسی ہے سمروٹھے موڑے کولوں اور اے توڑ جاسی ہے خادم آباد بازار تک۔ جیڑے لوگ ٹائم نی بچت اور پٹرول نی بچت کرنا چاہنے، اس مہنگائی نے دور وچ انہاں واسطے اے روڈ فٹ ہے۔ جتھا تساں 5 منٹ لانے ہو، اتھا تساں 2 منٹاں وچ خادم آباد بازار پہنچی جاسو ہے۔ اس طرح کم شروع ہوئی گیا، روڈ بنی رہی ہے۔ پہلے آلی روڈ تقریباً 8 فٹ چوڑی سی ہے، ہن اتھا بنی رہی ہے 12 سو 14 فٹ چوڑی روڈ، مطلب کہ ایک ٹائم وچ اتھوں دو سو ترے گڈیاں ایزیلی گزری سکنیاں ہیں۔ چاہے ٹریکٹر وی آئی جائے، چاہے ٹرالی وی آئی جائے، تے فیر وی اتھا کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی پریشانگی نہیں ہے۔ تساں اتھوں ایزیلی گزری تے جائی سکنے ہو۔ ایہہ جیہڑی پہلے کنکریٹ آلی روڈ بنی ہوئی ہے، ایہہ تقریباً 8 سو 9 فٹ ہے۔ تے تقریباً 3 سو 4 فٹ ادھر جگہ انہاں چھوڑی ہے، تے 3 سو 4 فٹ ادھر انہاں جگہ چھوڑی ہے۔ مطلب کہ اتھا ہن جا راستہ بنی گیا تقریباً 18 سو 20 فٹ بنی گیا۔ تے روڈ اتھا جیہڑی بنسی نا، او تقریباً 12 سو 14 فٹ بنسی ہے۔ مطلب کہ او روڈ اگر تھوڑی پئی جائے نا، تہ فیر وی تساں نیچے گڈی لائی سکنے ہو ایزیلی۔ تساں نی گڈی کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہون گیا۔ اتھا تساں پتہ ہے کافی زیادہ جنگل ہونا سی ہے۔ پلائیاں نے بوٹے، جنڈیاں نے بوٹے ہونے سن، جنہاں کی پٹی نا تے او پرے سٹیا گیا۔ او سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنی ہوسی پلائی۔ اتھا نہ صرف ایک پلائی ہے، اتھا پلائیاں نے بوٹے، ڈھیر ہے پلائیاں نے۔ ایہہ پڑی پلائیاں نے بوٹے، بیکڑ ہے، جنڈیاں۔ اتھا تک ماشاءاللہ تساں چیک کرو، روڈ صحیح کشادہ ہوئی گئی ہے۔ ایدا ہوئی بوٹا لما پیا ہویا جنڈی نا، جس نال اساں سردی وچ بیر کھانے ہونے ساں۔ ہن پلائیاں نے پتر ہی کھاساں، بیر تاں گئے۔ ماشاءاللہ ترقیاتی کم جاری ہے، لنک روڈاں بنی رہیاں، بائی پاس روڈ بنی رہے۔ اساں اسی کی لنک روڈ وی آساں اور بائی پاس روڈ وی آساں۔ اے اساں کی توڑ خادم آباد بازار کنی جانی ہے، اور اگر تساں اتھوں موٹر سائیکلے نی چابی بند وی کری رہو تاں وی تساں ڈائریکٹلی خادم آباد پہنچی جانے ہو، کیونکہ ساری ڈھلائی ہے۔ پر اے ہے کہ تساں کی اتھا بریک نہیں مارنی پین گئی ہے۔ ادھر ہی راستہ انہاں کھلا کیتا ہے۔ پیراں نے بٹے سن، او انہاں سائیڈ پر کیتے، اتھا کافی زیادہ پلائیاں ہونیاں سن، پنج سو چھ پلائیاں ہونیاں سن، او انہاں پرے چائی تے سٹیاں ہویاں، تاکہ راستہ کھلا ہووے جی۔ راستے وچ کسے قسم نی کوئی رکاوٹ اساں کی برداشت نہیں ہے۔ اے ویکھی کنو تساں جیہڑیاں ڈھیریاں اتھا لگیاں ہویاں پلائیاں نیاں بوٹیاں نیاں، اور اے پلائیاں وی جڑوں کڈیاں گئیاں۔ پنج سو چھ پلائیاں ہویاں، بکریاں آئی دیاں، لنگ شنگ کھائی رہیاں ہویاں۔ چلو اے اساں جتھا پلا ہوئی رہیا، اتھا بکریاں نا وی پلا ہوئی رہیا۔ تے اس توں اگے انہاں راستہ بند کری رہیا، کیاں کہ اگے روڈ بنی رہی ہے۔ اور روڈ وی ایسی بنی رہی نا، جس طرح مرضی ہے تساں اس روڈا استعمال کرو، اے روڈ ترٹن نہیں گئی، کیاں کہ اے کنکریٹ نی روڈ بنن گئی ہے۔ اور اس نی مٹائی ماشاءاللہ 6 سو 8 انچ رکھی گئی ہے۔ چاہے بارش اچھے، چاہے آندھی اچھے، چاہے طوفان اچھے، چاہے ٹریکٹر اچھے، چاہے ٹرک اچھے، جے کچھ مرضی آئی جائے، اس روڈا کی کچھ وی نہیں ہون گیا۔ اے روڈ ویکھو تساں، اے تقریباً 8 انچ روڈ ہوسی ہے، اور ماشاءاللہ صحیح کارپٹ ٹائپ بنائی رہے روڈ جی، بالکل پلین اک لیول چ بنائی رہے۔ تو پانی اتھا اوپر کھلن نہیں گیا، پانی آٹومیٹکلی رنا جاسی ہے۔ فائنلی مشین ہوئی گئی ہے سٹارٹ، روڈ بننے نا کم ہوئی گیا شروع۔ دو بجری، ایک ریڑھی اور ایک سیمنٹ نا تروڑا۔ جیک چان ہونا پیا۔ اے مٹیریل جان گیا مکسنگ وچ، اتھا اے مکس ہوسی تے نال ہی بہی رہے پانی وی۔ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ شکر ہے۔ سوہنی سپلائی بنی رہی ہے روڈ۔ جی، جی، جی۔ تے کیا پیمائش ہے روڈ نی؟ ہے 12 فٹ چوڑائی ہے تے کلومیٹر روڈ ہے، 3280 فٹ لمبائی ہے۔ تے کتھوں شروع ہوسی ہے، کتھا تک جاسی ہے؟ سٹارٹ پوائنٹ مین روڈ تو ہے، اینڈ پوائنٹ تھلے بائی پاس نال لگنی ہے، خادم آباد بائی پاس۔ خادم آباد مسجد کول؟ جی، جی۔ جی۔ تے کدوں جیا مکی جاسی ہے؟ اے اندازاً، کوشش تے ہے کہ جلدی تو جلدی کریے۔ تے باقی ٹائم ٹیبل مٹیریل وغیرہ نا دوسرا تیسرا، اوہ دے نال ہی ہے، روٹین وائز ہی چلسی کم۔ تے ساری کنکریٹ ہی بنسی ہے؟ ساری کنکریٹ۔ تے موٹائی کیا ہے اس نی؟ 10 انچ۔ 10 انچ؟ جی، جی۔ تے اساں ویسے چیک وی کیتا، اتھوں پتہ چلیا ہے کہ واقعی 10 انچ ہے ہی ہے۔ نہ، انشاءاللہ بہترین ہے۔ تے ہور وی اس تو کم علاوہ ہے؟ ہاں، اس تو علاوہ ڈڈیال شہر وچ 7 مرلہ دا ہے، بائی پاس والی روڈ شروع ہے، سٹیڈیم والی۔ ہفتے جیا کم مکمل ہو جاسی ہے؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ، پوری کوشش ہے۔ پہلے بہت شارٹ ٹائم ہے، پر انشاءاللہ عید تو پہلے پہلے کوشش ہے کمپلیٹ کرنے۔ عید دا بڑا ٹائم ہے نا جی۔ ہاں، باقی بھی ارتھ ورک بھی ہونا ہے، باقی بھی مینجمنٹ ہونی ہے روڈے نی، تے پھر او اس حساب سے ٹائم تے لگنا ہے اس کو۔ روڈ ساری پلین وغیرہ ہوئی گئی ہے؟ ہاں، تھوڑا بہت رہ گیا، مشین نی ورکنگ نا وی، تے بقایا تقریباً 80% سمجھ لو کہ مشیناں نا کم ہو۔ کیونکہ او بنا سا کسی چیک کیتا نا، اتھا تھوڑی روڈ خراب سی ہے، نالو کچی روڈ وی ہے۔ اندازاً رہ گئے۔ سٹارٹ اتھوں کیندا نے، خیری سو؟ سٹارٹ اتھوں ہے۔ ادھر جاسو ہے واپس؟ جی، واپس ادھر بائی پاس۔ تے جس سپیڈ نال اے لگے ہوئے نا، تاں تقریباً چار سو پنج دیہاڑے وچ اے مکائی ہوسن نا۔ پچھا انہاں ایک دیہاڑے چ روڈ بنائی ہے، کافی فاصلہ انہاں کڈیا۔ جے اے انہاں اتھوں شروع کیتی ہے، تاں تقریباً اتھا اگے تک جاسن نا، تاں اے ہن ماڑے ہلے 12 بجے مکائی ہوسن۔ تے پھر اگے دوسرے ٹائم اتھوں اتھا اپنا تک جاسن نا، تے اتھا تک مکائی ہوسن نا۔ پھر لوک ڈڈیال جانے یا ڈڈیال خادم آباد جانے، انہاں لوکاں نی بڑی فرمائش سی ہے، بڑی خواہش سی ہے کہ اس روڈ نا ٹور انہاں کی دسیا جائے کہ اس روڈ نا کم کتھا تک پہنچیا اور اتھا کم کہہ جا ہوئی رہیا۔ ماشاءاللہ کم بہت ہی پیارا ہوئی رہیا جی۔ تساں اپنیاں اکھاں تکسو تاں واقعی تساں آخسو جی کہ اے روڈ بہت ہی پیاری بنتی ہے۔ اس روڈ ویکھو تساں، تساں کی ایک سال بھی نہیں نظر آئی رہی ہوسی۔ تھوڑی بہت ڈھلائی بھی رکھی رہے کیاں کہ اپنے علاقے نا سارا پانی اسا روڈا پر اگے جانا ہے۔ اور اگر اے روڈ جتنی اچھی بنسی نا، تاں اتنا ہی چنگا ہے، کیاں کہ اگر اے ماڑی روڈ بنسی نا، تاں پھر ظاہر جدوں بارش پئی نا، تاں اے ساری روڈ چان جاسی ہے۔ تاں سو انہاں نی اے کوشش ہے کہ اس روڈ کی پیاریاں سو پیاریاں بنایا جائے۔ اسپیشلی لوک جڑے خادم آباد جانے اور خادم آباد سو ڈڈیال جانے، انہاں واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے کہ بائی پاس خیری سو خادم آباد نکلی رہی ہے۔ ہن تو تساں پٹرول نی بچت اور ٹائم نی بچت ہوسی ہے۔ تاں تقریباً اے روڈ بنی رہی ہے 1 کلومیٹر، کوئی نکی روڈ نہیں ہے۔ بہت ہی بڑی روڈ ہے، بہت ہی بڑا پروجیکٹ ہے، کیونکہ اے ساری روڈ بنی رہی ہے کنکریٹ نی۔ اگر اتھے لکڑی بنانا تو روڈ اے چان جاسی ہے بارشاں نی وجہ سوں۔ سارا پانی اس روڈا نے اپرو جانا ہے۔ ماشاءاللہ اس روڈ نا اس ویلے کم ہوئی رہی ہے خیری ڈھوک پہلی وچ۔ اور اے کنکریٹ مکس ہوئی رہی ہے۔ ٹریکٹر آئی رہیا ہے۔ اگے گیا، رواں سسی ہے، تے اس مشیناں نے کیا ایسی ہے اور ساری کنکریٹ اس مشیناں وچ پئی جاسی ہے۔ لو جی، مکسنگ ہو گئی ہے، کنکریٹ پئی رہی ہے اس ریڑھی نے اندر، اس ٹب نے اندر۔ لو جی، ہن اسٹارٹ جائی رہیا اگے اس مٹیریل کی گھنی تے۔ ٹریکٹر آئی گیا، مٹیریل آئی گیا۔ اے ہن سیکشن ہے روڈ نے اپر، اسی کیتا جاسی ہے اتھا خالی۔ لو جی، اے خالی ہوئی گئی ہے، کنکریٹ روڈ پر پئی گئی ہے۔ تے ہن پاپا اس کی کرسن پلین۔ تے اے دا پاپا لگے ہوئے، گز ماری رہے۔ تے ادھروں او ٹریکٹر وی آئی گیا کنکریٹ کنی تے کنکریٹ نا سٹی رہی ہے، تے باقی او پاپا پلین کری رہے تے اے اس نے پر گز ماری رہے۔ گڈیاں تے موٹر سائیکلاں پر، ٹریکٹراں پر تے ٹرالیاں پر جڑے لوک آسے، انہاں واسطے خوشخبری آ سی ہے۔ جڑی عوام پیدل سی ہے، اس واسطے بھی بہت بڑی خوشخبری ہے جی۔ جی، بالکل اے گل ہے۔ ہر بندے نی سہولت ہے جی، روڈ بننا، بنی گیا، پکا ہوئی گیا، تے ساریاں بندیاں نی سہولت ہے۔ اللہ تعالیٰ کو مہربانی، شکریہ، تھینک یو ویری مچ، جنہاں اے سہولت اساں دتی ہے۔ تے سب سوں پہلے صحیح مبارک ہووے، ظاہر ہے اساں زیادہ روڈ استعمال کرنی ہے۔ مبارک ہو، تساں نا رستہ ہی ہے، سارے بندیاں نا رستہ ہی ہے، ساری عوام نا رستہ ہے، عوام بڑی خوش ہے اس کمے پر۔ اگے اساں خادم آباد جانے سو، ادھروں پھری تے ہاں، بالکل، ہن اساں 10 توں 15 منٹ لائی تے۔ بالکل۔ تے ہن اساں 2 منٹ ہی موٹر سائیکل بند، روڑ روڑ توڑ خادم آباد پہنچے۔ موٹر سائیکل سیدھا ہی خادم آباد پہنچے۔ مطلب بہت بڑی سہولت ہوئی گئی ہے۔ بالکل اے گل ہے، صحیح، صحیح گل ہے۔ بائی پاس روڈ سمجھو بنی گئی ہے، بائی پاس روڈ ہوئی گئی ہے۔ بائی پاس روڈ ہوئی گئی۔ تے اور بنی بھی کنکریٹ نی گئی ہے۔ کنکریٹ نی، اے گل ہے۔ کیاں کہ بارشاں پانی سارا روڈا پر جانا نا۔ اب گرمی بڑی سخت پینی پئی ہے، مزدوراں نا جگرا کہ گرمی چ لگے ہوئے۔ ظاہر ہے جی۔ اٹھے جتنا نے پیٹاں نے منے کرنا پینا نا۔ اے گل ہے، اے گل ہے۔ نہیں، اساں اکثر تکیا جی موٹر سائیکلاں پر جانے ہونے سن، ادھروں پھری تے، انہاں نا گھر ہے دس پار ہے، پر ادھروں اے جانے ہونے سن، پھری تے کھیری لینا، پھر تھلے لینا۔ ادھروں 10-15 منٹ لائی تے جانے سن، ہن اے ہے کہ اتھوں نیچے اے ڈھلسن، 2 منٹ لسن، توڑ خادم آباد، او بھی پٹرول سوں بغیر۔ اس روڈ نے راستے جے کچھ آئی رہیا، اے اسی چائی تے پرے ماری رہے، چاہے او پلائیاں آ، چاہے جنڈاں آ، چاہے بٹے، چاہے پیر ہے۔ کچھ چیز بھی نہیں چھوڑی رہے۔ اے تے پلائی اس نے راستے آئی رہی سی، اتھوں او پلائیاں اس نے راستے آئی رہیاں سن۔ انہاں او چائی تے پرے ماریاں، اس نے ٹالے راستے آئی رہے سن۔ اے انہاں ترے سوں چار ٹالے پنتے تے انہاں چائی تے انہاں اپر سٹیا، او جنڈ سی، او بھی چائی تے انہاں اپر سٹیا۔ اس نیاں جڑاں سن، او نظر آئی رہیاں سن۔ اور اے جنڈی نا بوٹا بھی بہت ہی تگڑا سی، او پرانا بوٹا سی، تقریباً 25 سوں 30 سال پرانا ہی ہویا ہوسی۔ تے جنڈ اگر ساں تکو نا، تے بہت ہی پرانی اور تگڑی جنڈ سی۔ تے باقی اس جگہوں انہاں 3 سوں 4 فٹ جگہ اندر کیتی ہے، تاکہ روڈ کھلی ہووے۔ مطلب کہ انہاں کچھ بھی نہیں تکیا، نہ دیواراں تکیاں آئیاں، نہ جنڈاں تکیاں آئیاں، نہ بوٹے تکے۔ بس روڈ اچھی ہونی چاہیے، روڈ کھلی ہونی چاہیے۔ ماشاءاللہ اس جگہ روڈ بنتی ہے اور پیاری روڈ بنتی ہے جی۔ اور اے بنتی ہے ڈھوک پہلی وچ، ماشاءاللہ پتہ چلی رہیا کہ واقعی روڈ بنتی ہے جی۔ اتھا انہاں ترائی لائی سی، پانی لایا نے، تاکہ روڈ صحیح پکی ہوئی جائے۔ کنکریٹ نی روڈے کی ترائی نی بہت ہی زیادہ ضرورت ہونی ہے۔ اتھا انہاں جمپ بنایا، ظاہر کاڈ کسے ویلے بھی کوئی چیز اچھی سکنی ہے۔ یا تو اتھا انہاں اے جمپ بنائی اڑیا۔ اس روڈ وچ سب سوں خطرناک جگہ اے اک سی ہے، جتھا اچھی نا تو اکثر گڈی یا موٹر سائیکل کھلانا پینا سی ہے، کیاں کہ اتھا ہونا سی ہے پیر بٹیاں والا، جس نے بٹے اکثر روڈے وچ اچھنے ہونے سن۔ اور جگہ بھی کلوز ہونی سی، اس جگہ کی انہاں کافی زیادہ کھلیاں کیتا ہے۔ تقریباً اتھا انہاں جگہ پچھے کیتی ہے 5 سوں 6 فٹ۔ اے جگہ جڑی نا بائیڑاں وچ اتھا تک پیر ہونا سی، اے خاص کری تے اے ہن ذرا اتھا گولائی دتی ہے نا، اگے اتھا آنا سی سیدھا۔ انہاں اے جگہ کافی زیادہ کھلی کیتی ہے، اتھا ہمارے حالے بنسی ہے نالی۔ اگر نالی بنی گئی ہے تو بہترین ہوئی جاسی ہے نظام۔ نال سائیڈاں کو کھدائی وغیرہ بھی کری رہے، ہن پتہ نہیں روڈ بننی ہے یا نالی بننی ہے، زیادہ چانس تاں نالی نے ہے۔ اگر نالی بنی گئی نا تو بہترین نظام ہوئی جاسی ہے۔ میں نا اتھوں جگہ صحیح کھلی ہوئی گیا۔ انہاں اپنیاں گھراں چ بھی راستہ ہن لگا جاسی ہے، جیڑا کہ کون جانا سی۔ اے آ کہ تھوڑی انہاں صفائی شفائی کرنی پیسی ہے۔ ایزی ماحول وچ اتھوں اے جائی سکنے۔ اے روڈ بنتی ہے اتھا تک، تے بنا تک ساں تکو ہے، تے اے روڈ صحیح کشادہ ہوئی گئی ہے، کھلی ہوئی گئی ہے۔ اگر ساں ہماری پرانیاں ویڈیو تکیاں ہوسی ہے کہ اے روڈ بہت ہی سوڑی ہونی سی ہے، صرف اک ٹائمے وچ اک گڈی لنگھی سکنی سی اتھوں۔ تے ہن اگر اے روڈ اس طرح بنی جانا، تے ایزیلی دو گڈیاں لنگھی سکنیاں ہیاں اتھوں۔ اے پلائی نا ٹالا بھی روڈے آئی رہیا سی ہے، تے اے بھی اتھوں انہاں پنتا ہے۔ مطلب کہ جتھا جتھا جس چیزاں نی ضرورت آ سی نا، او انہاں اتھا کیتی ہے۔ مطلب جتھا پیر پٹنا پیا، اتھا پیر پٹیا، جتھا پلائی پٹنی پئی ہے، پلائی پٹی ہے۔ جے کچھ بھی ہونا سی نا، او انہاں اتھا کیتا ہے۔ باقی آ تکی نا، اے روڈ اتھوں کنی اتھا تک اچھنی سی ہے، تقریباً 8 فٹ اے روڈ ہوسی ہے پہلوں۔ تے ہن تقریباً انہاں ادھر راستہ جا بنایا نا، اے 5 فٹ یا 4 فٹ ہور راستہ بنایا نے۔ مطلب کہ اے روڈ ہن تقریباً ہوئی گئی ہے 12 سو 15 فٹ۔ ادھر تاں زیادہ انہاں کھلی کیتی ہے۔ اگر کھلی جگہ ہونی سی نا تاں اس تو اے زیادہ کھلی ہوئی ہے۔ باقی او بن وی تکو ہے تاں اتھا وی انہاں راستہ بنایا، صفائی وغیرہ کیتی ہے نے۔ اور اتھوں اے روڈ بنانے بنانے تاں نیچے جاسن۔ تاں مٹیریل انہاں کافی زیادہ پیا ہوا ہے، بجری، ریت، سیمنٹ پیا ہوا ہے۔ سیمنٹ تاں ویسے وی روز وی آنے، بجری اور ریت کافی زیادہ پئی ہوئی ہے۔ ظاہر ہے اگلا سٹیپ انہاں اتھا بن ہوسی ہے تاں اتھا وی او بجری ریت سٹسن ہے، پھر اتھوں اے کم اگے جاری رکھسن ہے۔ تاں اپر نظر مارو، نیچے نظر مارو، ہر طرف اساں کی کشادہ روڈ ملی رہی ہوسی ہے۔ اے دیکھو انہاں کافی زیادہ جگہ پٹی ہے، پھر پٹیا ہے، اسی چائی تاں اپر سٹیا ہے۔ اس جگہ انہاں روڈ ہی کافی زیادہ کھلا کیتا ہے، اتھا وی جگہ کلوز ہونی سی ہے، ہن اے کہ کافی زیادہ کھلی ہوئی گیا ہے۔ میں تاں آخنا اتھوں ہن ٹریکٹر دو ایزیلی گزری جانے۔ کشادگی نا کم انہاں اتھا تک کیتا ہے، اس موڑا تک۔ اس تو اگے پتہ چلنا انہاں کم کونی کیتا۔ اس جگہ تے کم اساں کی ہویا ہوا نظر کونی اچھنا ہے۔ تاں باقی ساڑا ٹور اگے جاری ہے۔ خادم آباد نہیں جانا۔ اس جگہ اس طرح ہی ہے۔ ادھر ماحلے مشین کونی آئی ہے، پر جیسے ہی تساں اتھا اس کوٹھی کول اچھو، اتھا کم ہویا ہے۔ اتھوں انہاں ملبہ چایا اور روڈ کی انہاں کھلیاں کیتا۔ اتھا کافی زیادہ کھلی ہوئی ہے، کشادہ ہوئی ہے روڈ۔ بس مسئلہ خالی محلے اتھے سی ہے، اس جگہ اتھا نہیں کیتا نے۔ ذرا اتھا مشین نہیں کھلی سکنی سی یا ٹرالیاں نہیں جائی سکنیاں سن، جس نی وجہ سے اتھا انہاں نہیں کیتی۔ پر اتھے ہی جیسے ہی چند قدم اگے اچھو ہے، تا اتھا انہاں مشین والا پھیری ہے، روڈ کی کشادہ انہاں کیتا ہے۔ خیری سو ساں ٹلی تا آئی گیا ڈھوک موڑا کنیال وچ۔ ماشاءاللہ، اے موڑا کنیال آلیاں نے بنگلے ساں چیک کرو ہے، خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے۔ ہن تاں موڑا کنیال آلیاں نی مین روڈ بنی رہی ہے خادم آباد۔ اگے خادم آباد جانے واسطے ایہا راستہ اختیار کرنے سن، خیری سو ہوئی نا تاں سرتھلے سو ہوئی تاں مڑی خادم آباد جانے سن۔ ہن جسا اے روڈ بنی جاسی نا، تاں اتھی اے پیسن، تاں اتھی ڈائریکٹلی او دا خادم آباد پہنچی جاسن۔ صرف 1 منٹ لگسی اور خادم آباد۔ تاں اے ہے کہ کس وی ہے اور اتھا اے روڈ وی بنی رہی ہے۔ دو فلیوراں وچ ایک آئٹم ملی رہیا۔ جدوں بارش ہوئے اتھا نہاؤ وی ہے تاں نال سفر وی اپنا جاری رکھو ہے۔ اتھا روڈ تاں میں آخنا 20 فٹ کی کھلی ہوسی ہے۔ اتھا جیہڑی اچی نیوی جگہ ایسی ہے نا، اسی انہاں لیول کیتا ہے، برابر کیتا ہے انہیں۔ اتھا بندہ گڈی موٹرسائیکل وی جائی سکنا ہے۔ اے تاں ہن انہاں پلائی تروڑی بھنی جانے۔ ٹالا چائی تاں انہاں پائی کتھا سٹیا۔ پر اے روڈ ساں دیکھو نا، پتہ لگا دانداں نی لکیر بنتی ہے۔ اتنی کھلی نا، اتنی کشادہ کہ اتھوں جتنیاں مرضی ہے تساں گڈیاں کڈو ہے۔ چاہے تساں اتھا جہاز اڑاؤ ہے، او وی اڈرسی ہے۔ اے دا وی بوٹے نا پنتے، اس نے وی ٹالے ادھر نیچے ہی آئی رہے سن۔ جیسا کہ اس نے پہلو بایا نا، اس روڈ نے راستے جو کچھ آئی رہیا نا، انہاں نہیں تکیا کیا آئی رہیا، چائی تاں انہاں پرے ماریا ہے۔ اے روڈ ترے سو چار دیہاتاں کی ٹچ کری رہی ہے، خیری بالا، ڈھوک پہلی، موڑا کنیال، موڑا ڈال اور خادم آباد۔ اور اس روڈ سو جیہڑے مستفید ہوئی سکنے، او انکر، بلتی، گنچور، موڑا ملکاں، خیری، موڑا کنیال اور ڈڈیال جیہڑے لوگ جانے، او مستفید ہوئی سکنے، کہ انہاں نا سفر 3 سو 4 منٹ کٹی جانا۔ جیہڑے او باہروں باہر جانے خادم آباد روڈا پر، او اتھوں باہروں باہر جائی سکنے، بازارا سو باہر، توڑ اپنے کار۔ کافی ٹائم سوں لوکاں نی ڈیمانڈ سی کہ اس روڈا کی بنایا جائے، خاص کر تے موڑا کنیال آلیاں نی، کیاں کہ انہاں کی ادھروں پھری نہ تاں خادم آباد جانا پینا سی، حالانکہ اتھوں بازار انہاں کی بالکل کول ہے۔ اتھوں اگے جاؤ تاں خادم آباد بازار آئی جانا، موڑا کنیال اے تے ہے، صرف اتھوں چند قدم اگے بازار ہے۔ تے خادم آباد جانے واسطے انہاں کی سیاکھ روڈ استعمال کرنی پینی سی، تاں پھر خادم آباد روڈا پینے سن۔ جا سفر 1 منٹ سی، اتھا او 10 منٹ لائی تے اچھنے سن۔ تاں ہن اے روڈ بنی جاسی ہے، او باہروں باہر خادم آباد جائی سکنے۔ ہن تاں پیدل ہی جائی سکنے، تاں پیدل صرف 3 منٹ لگنے، تاں موٹرسائیکل پر جاؤ تاں 1 منٹ۔ اس روڈا پر توڑو توڑ لگے جاؤ تاں روڈ ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ کشادہ اور کھلی ہے اور خوبصورت روڈ بنسی ہے۔ کیاں کہ اس نے سائیڈا پر قدرتی طور پر بوٹے لگے ہوئے، تاں ماشاءاللہ ویو بہت ہی پیارا بنائی رہے۔ تاں جا اے بوٹے کنڈے جسا موسم ہے، تاں ویو ہور پیارا ہوسی ہے۔ عوام کی تپ وی نہیں لگن گی ہے۔ ٹھنڈے ماحول وچ عوام اتھوں جاسی ہے، بغیر کسے گرمی سوں، تاں بغیر کسے پسینے سوں۔ سائیڈا پر تساں کی توڑو توڑ بوٹے لگے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ حالانکہ لوک بوٹے روڈاں نے سائیڈا پر خود لانے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، اتنی زیادہ کشادہ روڈ۔ اتنا کشادہ اساں موٹروے نہیں تکیا جتنی کشادہ ساڑی بائی پاس روڈ خادم آباد بنائی گئی ہے۔ اتھا 25 سو 30 فٹ کشادہ اے روڈ رکھی گئی ہے۔ اتھا بہت ہی کلوز موڑ سی ہے۔ تاں جتنا ہوئی سکنا سی نا، اتھا انہاں اے کشادہ روڈ کیتی ہے۔ 25 سو 30 فٹ ہوسی ہے اتھا کشادہ روڈ، بہت ہی زیادہ کھلی۔ اتھا تاں چھ ست لیناں بنی جانیاں ایزی ماحول وچ۔ اے ویکھو ہے تساں، او دیکھو اے روڈ شروع ہونی، تاں اتھا تکر ایسی ہے۔ روڈ تے بنسی ہے 12 فٹ، پر کشادہ انہاں رکھی ہوئی ہے 25 فٹ۔ ڈبل روڈ ہوئی گیا جی۔ او پیڑ لگا ہوا ہے، تے پیڑا وچ تساں تکی کنو ہے کتنی جگہ ہے۔ اتھا تقریباً 14 فٹ ہوسی ہے۔ پر سائیڈا تساں تکو ہے تے انہاں کتنی زیادہ کشادہ کری شوڑی ہے۔ جتھا کوئی مسئلہ مسائل ہونا ہے تے بندہ اتھا گڈی کھلائی نا تے دوسرے موقع دے سکنا ہے کہ تساں اچھو ہے تے اساں بعد ہی لگے جاساں۔ تے اس ویلے میں پہنچی آیا موڑا ڈل وچ۔ اے اگے گراں وچ روڈ جانی ہے۔ اے انہاں نے مکان خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے۔ اس ویلے اس نے چوکا ہی میں موجود ہاں، موڑا کنیال نے اور موڑا ڈل اور خادم آباد نے چوک وچ۔ اتھوں سمجھو ہے کہ تریاں علاقیاں وچ اے روڈ ملنی ہے۔ اس تو اگے اے روڈ پکی ہے۔ اگے ماڑے خیال ہے انہاں راستہ کونی بنایا۔ اے روڈ جیہڑی بنسی ماڑے خیال ہے اتھا تک بنسی ہے۔ اس تو اگے ماڑے خیال ہے نہیں بنن گی ہے۔ اگے جلنے آں، وزٹ کرنے آں اور ساں چیک کرانے آں بیسیکلی اے روڈ کتھا تک ملی رہی ہے۔ موڑا ڈل سو اساں اگے جائی رہے آں۔ اے پار موڑا ڈل ہے۔ اے وی کار ہے۔ تے پار چوہدری زمان ہوراں نے کار ہے، تے او تک پار تساں کی خادم آباد سکول وی نظر آئی گیا ہوسی ہے۔ مطلب کہ اساں خادم آباد پہنچی آئے آں۔ اتھے روڈ نی کشادگی نا کوئی کم نہیں ہویا۔ تے سو مین کم جیہڑا ہویا نا، اتھے پچھے تک ہی ہویا۔ تے باقی اتھوں تساں کی جامع مسجد وی نظر ایسی ہے خادم آباد نی۔ اور اساں چند قدم دیساں تے توڑ خادم آباد پہنچی جاساں۔ اے گوجرا تھلا آ، اے چوہدری زمان ہوراں نے کار، اے خادم آباد سکول، اور اے ماشاءاللہ اگے خادم آباد بازار۔ لو جی، فائنلی اس ویلے اساں خادم آباد بازار پہنچی آئے آں۔ خادم آباد نی جامع مسجد اور اس سائیڈ پر خادم آباد بازار۔ اور روڈ جیہڑی بنسی ہے، اتھا تک بنسی ہے، کیاں کہ اگے فی الحال تک کم کونی ہویا۔ مے بی بعد ہی کم کرنا۔ دسیا تو انہاں یہ سی کہ 1 کلومیٹر ہے، تو 1 کلومیٹر ماڑے اندازے وچ بننی ہے اتھا جامع مسجد کول۔ اس تو بیک سائیڈ نہیں بنن کی ہے۔ 1 کلومیٹر کوئی چھوٹی پیمائش کونی ہے، بہت ہی تگڑی پیمائش ہے۔ تے ماشاءاللہ جامع مسجد نا بھی کم نیڑے ہی لگا ہوا ہے، اس نے وی کلوزنگ ہوئی رہی ہے۔ اپروں تو آلموسٹ ایہہ مسجد مکمل ہوئی گئی ہے۔ اس طرح ہن کم جا رہی گیا اور نیچے رہی گیا، رنگ روغن بھی ہوئی گیا، ٹائل وغیرہ لگی گئی ہے۔ تو باقی کھڑکیاں دروازے رہی گئے، انہاں نا کم جاری ہے۔ نیچے ہے کہ جب پلستر ہونی ہے، پر ہے کہ اپروں سارا کم مکمل ہوئی گیا۔ تہ باقی ایہہ دیکھنے ساڑا شہر خادم آباد بازار۔ پیارے لوکاں نا پیارا شہر۔ ماشاءاللہ جی، کیا ہی بات ہے ساڑے شہر خادم آباد نی۔ کہ عوام نی ڈیمانڈ پر اساں اج بائی پاس روڈ خادم آباد دسی ہے، جیہڑی خیری سوں خادم آباد اچھنی ہے۔ اس طرح کم شروع ہوئی گیا، اگلیاں دیہاڑیاں سے بہت ہی جلد خوشخبری ملنے والی ہے۔ جیہڑی عوام باہروں باہر ڈڈیال جانا چاہنی ہے یا خادم آباد اچھنا چاہنی ہے، او اس روڈ نا استعمال کری تے اچھی سکنی ہے۔ تہ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تہ معاف کرے، تہ بہت جلد ساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔